السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رحمة للعالمين وهدانا على صراط مستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وفي الحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Syukur puji murum-murum kite sawahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang. Pada malam yang berbahagia ini, Allah masih memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan dan kelapangan. Sehingga dengan beberapa nikmat pemberian Allah, mulai ari sobohna, sambung pada malam yang berbahagia ini, kita hadir di halaman masjid yang kita banggakan ini. Kehadiran kita tidak terlepas daripada nikmat yang kita sebutkan tadi. Nikmat kesehatan, nikmat kesempatan. Ada sehat, tidak ada kesempatan, kita tidak dapat hadir pada malam yang berbahagia ini. Ada kesempatan, nomewan kasur karena sakit, tidak dapat hadir pada malam yang berbahagia ini. Sebahagian ada kesempatan, ada kesehatan, juga tidak hadir pada malam yang berbahagia ini. Oya jawabne, karena tidak mendapat rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat salam murum-murum kite sawahan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Yang terhormat Bapak Gecik beserta seluruh perangkat desa, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, Pak Imam beserta para tengku guru dan alim ulama yang tidak tersebutkan namanya satu persatu, seluruh undangan, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sangat-sangat saya banggakan, para pemuda dan pemudi yang menggagasi acara yang sangat mulia pada malam yang berbahagia ini. Dibantu oleh orang-orang tua kami, reje kampung, imam kampung, tokoh masyarakat yang mungkin sudah beberapa hari ku kuduk ni menyiapkan tempat, masang teratak, netah tenda, netah panggung, dan yang lain-lainnya. Oya bewene buet ni bebujang urum si beberu, terlebih-lebih yang bujang-bujang. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan kasih sayang-Nya kepada seluruh pemuda dan pemudi atau remaja masjid, yaitu Desa Simpang Kelaping. Semoga selalu mendapat rahmat Allah dan hidayah dari Allah dan kasih sayang daripada Allah. Semoga tahun depan lagu ling ni Pak Gecik ne lebih meriah lagi dari tahun ini. Dan satu titipan doa kepada pemuda dan pemudi. Ya Allah, karena hek pedeh nge bebujang ni urum beberu ni, ya Allah. Kami niro rahmat-Mu, niro kasih sayang-Mu, sara mi tenironku kabul Ko, ya Allah. Percepatlah dapat jodohnya. Amin, amin. Ya. Nah, ni pakea ku amin si nampin ne. Ya, Bapak Ibu, semoga Allah kabulkan nanti dan berikan jodohnya, kalau yang perempuan jodoh yang saleh, kalau yang laki-laki jodoh yang salehah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sekalipun situasi lagu agak menyengat-nyengat ku anu sinte gere ka. Nah, kalau dihitung dingin, dingin di Pondok. Cuman kelem ni lagu sejuk ni Simpang Kelaping ni. Alhamdulillah, semoga sejuk ni membawa berkah ku kita bewene. Subhanallah, luar biasa jamaah pada malam yang berbahagia ini. Nge keliling-keliling, aku muter-muter melaksanakan ceramah, ini rekor ni pada malam yang berbahagia ini. Ya, ya. Ya guru tatang-tatang ya, Pak. Oya pari diri. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mohon maaf nanti suarae agak serak-serak pora. Karena kelemne i Desa Umang, porak lo ne i Nosar, kelem ni nye kini, lang ku Rakal. Selagi osah Allah kesehatan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, 2 tahun sudah kita tidak memperingati Maulid. Terasa isin pedi sini warumi ponok, karena nggak boleh, yaitu kerumung-kerumung. Ya, Covid-19. Jadi nge 2021. Bala yang diberikan oleh Allah, ujian kepada umat Muhammad, terutama yang ada di Indonesia dan beberapa negara. Alhamdulillah, hari ini kita sudah bisa berkumpul lagu biasa, lagu tun-tun si mukukuduk a, boleh mengadakan maulid, boleh mengadakan acara-acara. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukran lillah, syukur kita ucapkan kepada Allah, berijin terima kasih kepada pemerintah. Bapak Ibu, mohon maaf, barangkali dalam penyampaian ini ada hal-hal tidak berkenan. Kepada Allah saya mohon ampun. Ku masyarakat bewene, kaum muslimin dan kaum muslimat, mohon diperbanyak maaf. Jam setengah 10, kurang 10, jam 10 kita tutup nye. Kita engon situasi mulo. Ike olok tu sejuk ke kita tutupan nye. Cuman kepesaman mulo pora. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ibu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Siti Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf bin Zuhrah bin Kilab. Bin, bin, bin. Ini anak ni sahan? Jaga, jaga, jaga anak diri. Barang kecil urus sendiri. Bapaknya Said Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Berarti antara ibu Nabi dan bapak Nabi ini masih ada sangkut keluarga. Karena ari ibue pe Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf bin Zuhrah bin Kilab. Ari bapake pe Said Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Berarti murum i Kilab. Berarti ara ilen sambung keturunan, darah keturunan antara ibu Nabi dan bapak Nabi. Cuman i ulakan ku bahasa ni urang Gayo, umur pan nikah, hukum pan nikah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Siti Aminah seorang perempuan yang sangat-sangat cantik, luar biasa belangi. Tapi sekalipun wajahnya belangi, akhlaknya tidak akan dikalahkan oleh kecantikan wajahnya. Nge rupa belangi, nge wajah belangi, akhlak pun belangi. Begitu juga Said Abdullah bin Abdul Muttalib, seorang pemuda yang sangat-sangat tampan, seorang pemuda yang sangat-sangat gagah, belangi, tampan, gagah, jeroh mien akhlake. Nah, ini payah nda peti jema lagu oya. Nah, teba nge item pe puna kenake mien murip. Nah, payah si hojok luruse. Hana beta paral. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dari dua orang hamba Allah, Siti Aminah, Said Abdullah, lahirlah anak yang berakhlak, bertata krama, bersopan santun dan berbudi pekerti. Seni nge 1443 Hijriah. 14 abad yang lalu Muhammad sudah nggak ada, tapi gerele sawah kelem ni kita sebut-sebut. Semoga selanjutnya kita sebut-sebut terus. Baik wan semiang maupun deret semiang, oyane nge kita penge, yaitu Tengku berselawat. Anta syamsun, wa anta badrun, wa anta nurun fauqa nuri, wa anta iksiru wa ghali. Anta syamsun, engkau Muhammad bagaikan cahaya matahari. Wa anta badrun, engkau Muhammad bagaikan cahaya bulan. Wa anta iksiru wa ghali, engkau Muhammad, cahayamu melebihi intan, emas, dan permata. Jemae gere ne ara, tapi gerale kite sebut-sebut. Gere roa ulen gere ara, bukan dua hari, bukan tiga hari, bukan sebulan. Ribuan tahun Muhammad sudah nggak ada, tapi gerale dor kite sebut-sebut. Wan semiang, ke gere sebuten selawat ku Nabi, maka sembahyang nggak sah. Gere berselawat kite ku Nabi wan semiang, semiang gere sah. Isihen oya, Bu? Ku ibu-ibu aku ngune, Pak, karena ibu-ibu ada pengajian. Nah, bapak-bapak gere ngaji. Nah, kahe kukunei ku bapak. Bapak nume masalah pengajian kukunei, len-len. Kune, Bu, isihen kite baca selawat, ke gere baca gere sah semiang? I tahiyat awal, tahiyat akhir. Alhamdulillah. Si wajib isi, Bu? Si wajib pe, i tahiyat awal atau tahiyat akhir? Tahiyat, i tahiyat awal hana ti guru? Hah? Oyana ibun jawab pe. Nong kutunungen jawab ni bua. Tahiyat awal, tahiyat akhir. Ya. Oyana terakhir di tahiyat akhir. Di tahiyat awal pe ara baca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ini Allahu Akbar. Di tahiyat akhir juga, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Karena tahiyat awal hukumnya sunat, selawatnya pun bacanya sunat. Di tahiyat akhir hukumnya wajib, duduknya wajib, tahiyatnya wajib, selawate pe wa... Rukun kesidah, Bu? Mien. Rukun kesidah? Aduh. Sidah rukun semiang? Sidah? 13. Ini selawat ini rukun keberapa? Alah, ini ketikir jawab bikin diri. Rukun ke, ya, ke-11, ke-12 salam, ke-13 tertib, ke-14 meh gere ara ne. Maksudnya kunampin jawaban ke-14 kolan. Ya mula, Bu, dalam sembahyang kalau tidak disebut nama Muhammad, nggak sah sembahyang. Kune ya, Bu? Jemae gere ara, tapi gerale mayo wan semiang. Sawah seni kite sebut-sebut geral Muhammad. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi, salam alaika. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad kekasihku, Ahmad kekasihku. Jemae gere ara, gerale kite sebut-sebut. Kite murip ilen lagu ini, sah pe gere ara nyebutte. Sah pe gere ara. Murip ilen kite di oya. Kul atas bedente. Nggak ada orang sebut. Nya hana kene urang Kelaping ni, "Yo, oya gerale Muhammad, Tengku. Nabi mien ko ajar jeroh. Kite nume nabi, Tengku, ko ajar jahat." Betul. Tapi baca ayat si baca, yaitu Tengku Hana, ya, seorang polisi pandai baca Quran. Ya, oya sara urang urum pake umah ni ya. Ari Tebuk kok. Ari Tebuk kok. Nah, sara urang urum pake umah ni, sudere mien urum pake umah ni. Nanti ke nomor ribu, kepak karena pane baca Quran, kuperin sudere, nggih. Memang sudere. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Lahirlah Muhammad di pagi hari Senin. Cuman Bapak Ibu, ara kelebihan tulu waktu Nabi lahir. Yang lain gere sempat kadang kite seder, si tulu ni padi. Ada tiga kelebihan waktu Nabi lahir. Pertama, waktu Nabi lahir beda dengan anak-anak yang di kota Mekah. Termasuk beda dengan anak-anak yang lahir di Simpang Kelaping. Hana bedae? Nabi waktu lahir putih bersih, setetes darah pun tidak ada di kulitnya. Bersih gere ara diiringi dengan darah. Ya, Bu. Ari lahire pe nge ara tene-tene bahwa Muhammad yang lahir dari Siti Aminah, tubuhe bersih, akhlake bersih, tata keramae bersih, sopan santune bersih, segalae bersih. Ya, ni kite anakte ari lahire pe nge ara tene. Penuh dengan darah. Nge kul penuh dengan dosa. Nge luahi pe penuh dengan dosa. Dak benasa dosa. Murip bermasalah, meninggal meninggalkan masalah dan menghadapi masalah di alam kubur. Satu kelebihan Muhammad. Yang kedua, Nabi waktu lahir, tali pusatnya sudah dibersihkan. Ya, gere lagu urang Kelaping ni, waktu lahir merenggeling pusok e sawah ku rongok e. Berarti bimeren. Muhammad gere mubimeren. Muhammad gere mugengemen. Muhammad gere musayaman. Muhammad gere mukurik genantan. Muhammad gere mukurik putih. Muhammad gere mukurik ilang. Muhammad gere mukurik surak. Bersih dari segala model-model oya. Ni kite ni bimeren keta ba, mugengemen keta ba, dena batu keta ba, dena tungul keta ba. Sana kenak ke model e. Ya, Muhammad luar biasa, Bu. Kune keta. Ya, dua. Yang ketiga, Muhammad waktu lahir sudah dikhitan. Nge jelisen basa Gayo e. Ya, Muhammad, Bu. Kite ni pe jemen-jemen ara kejadin, anu napah. Kalimat e pe nyanya di kite nyedere. Mukune ke kanak ni, anu napah. Apah nanun de. Ya, Bu. Muhammad nume apah nanun de. Bersih dalam kandungan, sudah dikhitan, nggak ada tali pusatnya, dan nggak ada setetes darah pun di tubuhnya. Subhanallah, Muhammad betul-betul afdalur rasul, khatimil anbiya, penutup segala nabi, dan sejeroh-jeroh nabi, dan sejeroh-jeroh rasul. Ya, Bapak Ibu. Jadi, waktu Nabi lahir, Allah memanggil Jibril. "Ya Jibril, berangkat ko ku serge, perin ko ku malaikat Ridwan, penjege serge, seluruh setap-setape untuk membuka pintu surga selebar-lebarnya." "Ada apa, ya Allah?" kene Jibril. "Male kiamat ke dunie ni, ya Allah?" "Enggak, Jibril. Kekasihku hendak lahir dari ibunya yang tercinta, Siti Aminah. Maka, sebelum dia lahir, sebagai rasa kegembiraan saya, rasa terima kasih saya, rasa yaitu kasih sayang saya, bukakan pintu surga selebar-lebarnya." Jemae gere ilen lahir, sergee nge siepen, kite dak sawah kelem ni gere jelas kusi kite sebenare. Ibu nge ke jelas? Ya. Udah gere jelas. Kelem ni nge ke jelas? Kelem ni alam-alam ni masjid. Ya, keta, Bu. Mereka, "Hei Jibril, berangkat ko ku neraka. Katakan kepada malaikat Malik untuk menutup dan memadamkan seluruh api neraka dan menutup rapat-rapat pintu neraka karena kekasihku hendak lahir." Masya Allah, subhanallah, orangnya belum datang, surga sudah dibuka dan neraka sudah ditutup rapat-rapat. Tidak ada cerita neraka kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Bu. Ya, cerita Nabi Muhammad. Kite baca wan Barzanji maulid, Nabi 3 bulen nge nguk sesuk. 5 bulen nge nguk musangka. 9 bulen nge becerak paseh lagu jema kul. Hana ti lagu oya, serlo umur Muhammad sebulen anak orang lain. Ya, perbedaanne. Serlo Muhammad, anak jema len nge sebulen umurne. Ya, perbandinganne, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Dan Nabi Muhammad dari semenjak kecil nge nampak akhlak e, buhanahan akhlak e. Nabi sangat pemalu, pekemel. Hana kin pekemel? "Al-haya'u minal iman," kene Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu itu sebahagian dari iman. Kene urang Bireuen, "Ureueng meunyo hana malee, lagee gulee hana sira." Jema ke gere mukemel, lagu jantar gere mupoa. Tanda-tanda hari kiamat akan nampak nanti di akhir zaman, kata Rasulullah. Allah akan mengangkat sifat malu. Nge nampak seni, Pak, kemel gere ara ne. Azan magrib sudah berkumandang di masjid. Gere kemel we kunul arap ni umah e, jema nge ku masjid. Kenapa nggak ada malu? Orang nggak ada malu. Ada iman, nggak ada malu, nol. Ada malu, nggak ada iman, nol. Hana kene Rasulullah, "Al-haya'u wal imanu qarinan jami'a." Iman, malu, dua kawan setia. "Fa idza rufi'a ahaduhuma, rafa'al akhara." Apabila terangkat salah satu, maka yang satunya tidak dihitung. Kune maksudne? Iman, malu, satu kawan setia. Mosop iman, kemel e ara, malu tidak ada artinya. Ada malunya, nggak ada imannya, nol. Malu, iman, teman setia. Maka hidupkan sifat malu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di samping rumahnya orang nyemah patung. Kukul patung ini. Tayung, beluh si nyemah patung, ku saging patung. Haiya, ho mita pa. Muhammad tidak pernah sekalipun berdiri di depan patung. Betul-betul dijaga oleh Allah. Satu. Di samping rumahnya orang main judi, minum arak. Rasulullah, Muhammad waktu kecil sekalipun tidak pernah megang botol, sekalipun tidak pernah berjudi. Ya, ini kite ni teba umur nge 70 tun, kunul ilen wan gerdu. Geser enam, geser lapan. Aduh. Gere cocok ne awan. Wuk nge putih, zikir mi we ku masjid, tinen amat dam. Jeroh mi we nge oya. Muhammad di samping rumahnya orang nyabung kurik, seger pe Nabi gere penah pamat-amat kurik. Gere lagu urang kite ni, beli non kurik Siam, beli non kurik Bangkok, beli non kurik ini, si kul-kul ni beli, rege ni kurik a pe gere rege pasaran. Sawah 1 juta, sawah 500 ribu. Sahan jual kurik ku tukang sabung, haram hukumnya. Yo, rege mal Tengku, tida keterangan. Jema biasa 100 Tengku, jema penyabung 500, sidah untunge nong atas, 400. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di samping rumahnya orang melaga ayam, Muhammad sekalipun tidak pernah yaitu memegang ayam. Ibaca ko nya, Win, ku ama-ama. Nge cegil ko nge cengangi ya. Bagin. Urang Kelaping ni nampake gere betihe Tengku Saini. Tengku Saini biasae kenduri-kenduri, ike minum, minum murum-murum. Ini ke gere adil. Aku ceramah, Bapak mangan penan. Tidak boh wan Pancasila ho keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bagi seluruh rakyat Kelaping pe gere ara. Boh mi gere kunah, lanjutnya. Nong pora mi bungkus. Nah, lelangan kehe betih urang Kelaping ni. Mangan murum-murum, kunul murum-murum, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Berat sama, nong pe nge sawah. Langsung nyambung. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Penan ni dalih ne, Win. Gere mungkin man penan sini ceramah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sifat malu penting. Maka Muhammad betul-betul dijaga oleh Allah. Kemel Muhammad ike wak ner tan jema, malu. Maka kalau ada kenduri-kenduri Muhammad, ada acara-acara, ke ara bagi-bagi penan, sawah mulo ku arape a baru betane pumue. Oya pe kene si bagi penan a, Muhammad, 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 pumumu Muhammad, maya daka. Si pumu Muhammad, baru betane pumue Muhammad. Nge dekat ko ya. Kite ni ke gip lo. Win, Win, nong roa, Win. Aku ke kekanak-kekanak lagu ya, ke heran lagu, ini nge tue. Gere isin, gere isin, geng, geng. Merisin, merisin. Isin, alhamdulillah, gere ara. Ya, oya penting juga ya, Bu. Ike si harta te a geh ku arap te a. Ara ke penge Ibu Bapak basa ni urang Gayo. Nasib male beruntung, dalih tebang rabung demu tanoh rata. Ike nasib male salung, ringit wan kantong sangkan jema. Oya, ya matan, tipe beta-beta. Geh ku arap te, ya gere geh kerbuta dari pongka. Cara kedele, gere ke? Oya penting ya, Pak, karena ara basa ni urang kite ni opat, Pak. Munosah enti munulak, mujangko enti munyintak, remalan enti begerdak, becerak enti sergak. Oya syariat Islam yang sejati. Gere ara ne amal urang kite ni. Oya penting, nosah ku kekanak urum pumu kuen, nerime pumu kuen, karena makan pakai tangan kanan, minum pakai tangan kanan, perbuatan setan. Enti bueten, mangan urum pumu kiri enti, minum urum pumu kiri enti. Ya, te ke merokok kune Tengku? Misal, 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 misal. Terserah te Bapak. Cuman, ara kuperin, Pak, nume kena aku gere merokok. Te pumu kiri ni ke ku kuduk. Enti ne mah ku arap. Ni kengon lagu pacing di. Kene pumu a iya, sana si mah aku ku arap, oi. Aku gere ben ulak ari kuduk. A gere nanya pe we. Ini bon sesene kuduk kono ina. Ya, oya, oya si kusawahan, dalih lolong tu. Ya, makai gere terasa kite, Pak, selalu pien kali kite bueten perbuatan setan. Gere terasa ta, kite cengangi menasap ya kuy doy. Ya, gere ngune, lanjutnya. No, rapi, bebujang, subhanallah. Oh, ine, ine, ine. Beberu a risi degah he geh jodoh. Nah, baca lengkap pora Win, yang cengangi, cepat pora anakku. Teruanan osanya anakku teruanan. Maye kina anak kite baku make. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ani ulak ngongong ngon tine kone cengangi. Nah, dolotnya, cebok ibu-ibu ni ara kelebihne, Pak. Kite gere sanggup oya. Penan ara i awahe, tapi we nguk bicara. Oya, oya salut kite memang. Ike kite ke ara misi awahte, ke terih bicara, musempur ku awah pongte. Ike we nguk biasa, gere ara masalah. Ya, sebab mau keturunan. Bapak Ibu, cepatan, cepatan koran aku. Ya, ya. Mainkan terus. Si perlu ku wan beb, ku wan beb. Si perlu baluten, baluten, ku wan jilbab a. Cawane ya ulaken, ulaken. Enti kahe oya pe balut. Aduh, ino. Ike si model oya biar isi. Luah hukum we, Pak. Aduh, ino. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya, Tengku pikir ke kiri. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, maka hidupkan sifat malu. Ajarkan kepada tangan kita, jangan mengambil hak yang bukan hak kita. Ajaran ku pumunte, peren ku kidingte, oh, kiding kalah kemel. Enti beluh ku empus jema, ike si ngeliwet batas perulukmu, kecuali gere one jemae. Hidupkan sifat malu. Ini maluku tinggal di Ambon. Maluku memang i Ambon. Enti taruk jepang ni jema kin tarukte, petukel ni jema kin petukelte, terong payung ni jema kin terong payungte, tutit ni jema kin tutitte. Jangan bawa makanan haram ke rumah. Ini mati anakte kahe. Ike kupangan i jalan nguk ke, Tengku? Dis ne wa. Sifat kemel hidupkan. Yang bukan hak kita jangan. Sekarang tulis-tulis si i wan pintu numah, keluarga miskin. Minsel, minsel. Oya doa, liwet aku kubaca, keluarga miskin. Liwet pong bacae, keluarga miskin. Hana bikin malaikat? Amin, amin, amin. Miskin mi ko. Enti bangga oya i atas umahte. Teba umahe jeroh, itulis keluarga miskin, ya Allah. Gere nguk oya, Pak. Depon keker. Enti pora-pora, nong ya, nong ya, nong ya, sedekah bajut, selamat dunia, gere selamat akhirat. Aduh, ine, ine. Kite ni pe lagu nge muloi nyonto. Malu dong. Ike si betul-betul miskin nguk, teteba mewah pedi muripe, murai BLT ku kantor pos urum Avanza. Urum Innova. Betul, betul, betul. Nova pe beluh, In pe beluh. Te ari tengaha mi nong tangkuh, Tengku, tengaha kite miskin, seni nge ara, tangkuh geralte, uweten ari kantor pos, osan ku jema miskin. Gere nyaman muripte, Pak, kalau bukan hak kita, hidupkan sifat malu. Makanya hana keken Nabi? Akmalul mu'minina ahsanuhum khuluqa. Sebaik-baik orang mukmin, sejeroh-jeroh orang mukmin, mukmin yang paling bagus akhlaknya. Iya lo, Pak. Mukmin si paling jeroh, mukmin yang paling bagus akhlaknya. Gere ara wan hadis perine, mukmin yang paling bagus, mukmin yang paling ganteng, enggih. Hana kene orang Arab, "Laisal jamalu bi aswabin tuzayyinuna." Bukanlah orang tampan itu orang yang berpakaian rapi, yang menghiasi tubuhnya. "Innal jamala jamalul ilmi wal adab." Tapi yang sebenar-benar orang ganteng, orang yang bagus ilmunya, bagus akhlaknya. Iya, Pak. Belangi di rupente, bawa kuku ni muk ibu-ibu. Sawah sidah tun jema belangi? 50 belangi ilen. Lumayan, lumayan. 50 lumayan ilen. 55 gere mempan ne handbody. Tapi ke jeroh akhlak te, dak 70 kite ikenang jema. Akhlak. Mal regee, Pak. Oya ke beluh pe bapak ku Takengon ini, bapak ku toko besi, gere ara jual. Pak, ada jual akhlak, Pak? Gere ara. Besi 14 ara. Mal rege ni akhlak. Ibu-ibu silakan berwajah belangi, monggo. Pakai bedak silakan. Karena bedak seni, Pak, sawah sara juta regee. Ara gerale bedak siang malam. Nah, nong pe paham le ya. Semeja nurun pak i umah ni beliau ya. Kupenge pe ngaku, "Bang, ada bedak siang malam?" "Oh, berarti bedak ni ara malam, ara siang." Ah, ke si malam pakai ku siang, mera jadi apa? Kin hana kin bedak siang malam? Kati galak ate ni suami te kin kite, betul, Ibu? Mantap. Istri yang salehah, kene Nabi, tatkala dipandang menyenangkan hati. Oya le istri salehah. Waktu kite cengangi tenang ate te. Bersih, rapi, mantap. Oh, subhanallah. Itulah istri salehah. Salehah gere kena urum semiang, salehah gere kena urum pasa, dele syarat-syarat saleh dan salehah. Ini makin kite cengangi, makin sakit ulu te. Ngorong gelak, ine. Ini tabi ni, Bu, tabi, tabi, Bu. Teba memang ibu-ibu ni gere betihe diri ibu. Umah, ine, oh ya Allah. Deret ni umah, was ni umah beda tipis. Entah sesi deret, entah sesi was. Ibu turah rapi, ibu turah bersih, hana kati? Karena ibu orang yang dipandang. Orang yang selalu dilihat. Ike kami gere dalih pe rapi, gere ara masalah. Tapi kite engon seba, beluh ku kede, si banan nge siuk, baju ne pe, si rawan bulang ne pe nge kuning. Guru-guru saya pe nge parah tu mien. Kadang begini lah ya. Ike jeroh ke si rawan a, iengon jema we ya kadang. Nah, teba si rawan sikap si banan, ine. Lagu mulai berangkat. Bau badan, bau geromok so ni, ine. Ay, ke beluh ku kantor ibu-ibu ni. Oya sesuk arap kaca, sap semprot. Ngaku rerik-rerik mu teba beluh ni. Oya berhias nume kin suami, kin jema. Beredang ke ikan toro sap. Si nerima edang na jema rawan sap, bau wangi musap-sapen. Ibu termasuk golongan orang yang berdosa besar. Ike iwas ni umah gere bersih, tatangkuh, ine. Mera, Bu, mera berubah, mera jeroh, selo muloi. Akhlak, tata krama penting. Silakan wajah kite kadang item, tekuno maleketa bapak te pe item. Enggak usah malu, penting akhlak. Ara kemon ibu sara buah-buahan yang bernama manggis. Luarnya hitam, dalamnya... Ike nengon kulit ya gere tepangan, tapi begitu uken, uke-uke dolot, uke-uke dolot, uke-uke dolot. Karena wah ni manggis kite ngengal jeral. Ke ngengal mera tangkuh mien. Ke nurut kulit ne gere tepangan, tapi begitu uken, subhanallah, mantap pe lungi. Kupi warnae item, tapi rasae lu. Soboh ku gere oya edang ibu meluk bapak-bapak ni lagu roa kami engon ibu. Lagu bebayangan. Begitu kami minum, oh, mamang kekanak ni kuban. Kupi item warnae, rasae lu. Ibu nggak usah bangga, bapak nggak usah bangga berwajah tampan. Bagaikan buah gedondong, i deret limus, i was e mucecerobong. Wah ni gedondong awas ya, sa berani dolot ne. Berurusan urum Pak Imam. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Telah meninggal Inen Polan di Simpang Kelaping, baru ditelan buah gedondong. Ke nurut kulit te ne, ke nurut wajah mantap. Lebih-lebih wajah ni masa ini menjenaneh perasaan teba. Salake putih, rongok item. Ini sesi asli ini? Nah, lepas. Karena wajah mau isetel. Hitam bisa jadi putih, putih bisa jadi hitam. Mancung bisa jadi pesek, pesek bisa jadi mancung. Ada operasi plastik seni. Tapi nggak usah bangga ke ini gere jeroh. Hana kene urang Gayo ni, Pak. Ke nge ate muriate, keloang terasa gule. Memang wan keloang ara jaher. Mungkin ke keloang lagu gule. Pengat jaher. Senang penting. Ibu senang, bapak senang, nggak usah pakai ikan bandang, terasi tepung lebu. Kenge senang, urum-urum senang. Lebih-lebih mangan soboh jam 11. Kenge napi. Ya, Pak, makanya wajah penting, ada lagi yang lebih penting, akhlak. Tata krama, sopan santun dan budi pekerti. Hana geh kene Nabi, "Inna min ahibbikum ilayya." Sesungguhnya nanti orang-orang yang sangat kucintai, yang mencintai aku, ya, geh kene Nabi, "min aqrabikum," dan orang yang dekat denganku, yaumal majlisan, yaumal qiyamah, tempat duduknya nanti hari kiamat dekat dengan Nabi, siapa orang-orang itu? "Ahsanukum akhlaqa," orang yang paling bagus akhlaknya di dunia ini, hari kiamat dekat tempat duduknya dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikin akhlak. Jujur bahagian dari akhlak. Malu bahagian dari akhlak. Muhammad sangat jujur, siddiq, tabligh, fatanah, amanah. Ini sifat yang wajib kita ketahui. Maka geh kene Zainuddin MZ, Allahummaghfir lahu warhamhu, Kiai Haji sejuta umat. Hana geh kene beliau dengan bahasa Jawa yang cukup kental? Mencari orang pinter gampang. Tapi mencari orang pinter yang bener, ini yang nggak gampang. Ya, Pak. Ngenal jema pane temas, ya gampang. Ngenal jema pane jujur, oya si ger gampang. We pane, jahat. A dele, gere tikik seni pe. Pane jahat. Pane nakal. Pane tukang potong. Pora-pora potong, pora-pora potong, tah seni jamane potong. Manisen suket ku are, suket ku kal, terakhir suket ku kantong. Selesai barang. Ya, Bu. Itulah Muhammad. Ngenal jema pane ger payah. Pane jujur, ini payah. Macam titel jema lagu nong pe S.Sy., sarjana syariah, te kin hana ke jahat? Oh, aku keturunan jema hebat. Apa kata orang Arab? "Asy-syarafu bil adab la bin nasab." Mulia itu dengan adab, bukan dengan keturunan. Oh, bapakku jema kaya. Te ke kaya bapakmu kune? Bapakmu kaya, win, ko merke. Lagu bebujang ni lo waktu male geh nginte ku umah ni si banan. Kae ke geh bapak-bapakku urum mamak-mamakku, keluargaku, tiro gelah dele nye, te bapakku kaya, begegiring, begegenta. Gere betehe hana gegenta wa ya. Gere ke si rongok ni si pacu i paluh ho? Oya gegenta. Oh, bapakku reje, bapakku gecik, te ke gecik kune? 6 tun mari ya, oh, ke pilih jema, ke gere? Ulak ku masyarakat biasa. Gere talu jema pe neka ukon, te jahat. Minsel, minsel. Oh, saya reje, hebat aku, hana hebate? Waktu kin reje, a hebat. Nge selese gere hebat ne. Ke aku seni nik ku atas so, atas aku nik, kengon bapak rum ibu kucak i tuyuh ni bebewene. Waktu kukunei kune ibu rum bapak nengon aku i atas so, des ne wa, aku pe kucak engon bapak. Ta hana male si gaya? Waktu seni kin reje 5 tun. Ibu ya ne. Des ne wa. Nong pangkat kuana manu pora, reje. Tapi ruang tengah des ne, Pak, ni bapak ee, nong pe ee. Kecuali nong mas, ni ibu ee. Nah, hana abang si gaya, petatang-tatang kredek, petatang-tatang kerlang, kredek ga guru kebaun, ti tetatang. Kehe minah jema pusat ujung. Jujur itu penting, mahal harganya. Mal regee, jangan mengandalkan keturunan. Gere ara, Muhammad keturunan paling mulia, gere ara iandalne. Abdullah keturunan Bani Hasyim, Siti Fatimah keturunan Bani Zuhrah, keturunan yang sangat mulia di kota Mekah. Tapi gere ara andalne keturunan, enggak. Kin hana mane keturunan, ike benasa wea, kite gere ne. Maka akhlak penting, tata krama penting, sopan santun penting. Hidupkan sifat malu. Hana kati jema jemen, hana kati terkenang dor jema, Pak? Karena sifat malu ini luar biasa. Ini tabi ni, Pak. Tabi, turah kusederen, ke gere, gere betih jema-jema seni. Jema-jema jemen akhir ni gere betihe. Ibu-ibu jaman, ini pengen ni, ibu-ibu seni. Male kusederen ni ibu-ibu jaman. Ara ilen kengon ini ibu-ibu jaman ara pien ni. Ibu-ibu zaman dahulu kala. Nah, kene wan TV ho, zaman dahulu kala. Ibu-ibu tahun 80-an, 70-an, kalau mengandung buah hati, kemel gati tangkuh ari wan umah, betul ke, Bu? Ike tangkuh pe, tutupne bedene, jeroh pake upuh panyang. Kenapa? Malu. Kemel engon jema. Ibu-ibu seni, si mude-mude seni pake baju tidur, nye porak-porak lo. Mohon maaf, umur kandungan sudah 7 bulan. Sempit nien baju ano, gere ara pake upuh panyang, gere ara pake jaket, kubur ku paluh, kubur ku paluh, tengah sehat. Aha male gere sehat. Tabi ama tabi, turah kusederen, gere betih paki ni teba. Hal hebate jema jemen. Oya kati anak jema jemen jejeroh. Hana kati? Karena bapak ibue jeroh. Anak jema seni hana kati jahat-jahat? Bapak ibue ja. Oya gere ara kecuali, Pak. Sebab kene urang Acih, meunan u meunan minyeuk, meunan ayah meunan aneuk. Beta bubungen, beta pepasen. Ibu-ibu jemen ke nusun ne anake konol. Tutup ne anake ne mien orom anduk, orom upuh panyang. Kati enti teridah dudui aurate. Betul ke, Bu? Sire nusun anake, "Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Umur lanyut, rezeki mudah." Sire-sire nusun anake, "La ilaha illallah, osah oros urum baju." Nge ara oros, nge ara baju, nge? Selen ari one gere mera aku, ke gere malim keta mujadi tengku. Ke gere malim keta mujadi tengku. Jema jemen. Ibu-ibu seni nusun anake sire beluh. Sire beluh, sire mala. Lagu anak kami. Aha, kemana jeroh pela anaka, alhamdulillah. Oya model ni mama. Ini ku kakak si mude-mude ni ni. Ke ine-ine ni nge sesi gere ara ne. Ya, keta kune i ku jema jemen ya, tapi seger ni kuperen, Pak. Memang ini agak malu urang Gayo ni, tapi kusederen guna. Ama jemen, mohon maaf, mohon maaf. Tabi langit si kujujung seringkel payung kene Pak Gecik. Bumi si kujejak seringkel tapak. Ampun ku tuah bahagia. Waktu nyerah rempele oleh. Jema jemen, ama-ama jemen, abang-abang jemen, ke niri pe we soboh, gere betih jema isi jemure upuh nirie, malu. Jema seni arap-arap umahe raja jemure. Mane bedaring mien ibu-ibu ni gerbangan, wo, gere mukemel. Piye kabare? Ojo piye-piye. Oskadon aye. Ya, keta Pak, malu itu penting. Penting, sipet kemel itu penting. Ya, Bapak Ibu, itulah Muhammad. Hebate akhlake, hebate tata keramae, hebate sopan santune. Sampai hari ini jaya, we gere ara, gerale kite sebut-sebut. Rindu kite ken we, si musen-musen, beluh haji, beluh um. Ya, kenapa? Rindu walaupun nggak melihat wajahnya, jadi menziarahi makamnya. Alhamdulillah, tanggal 1 mane sudah dibuka umrah dari Indonesia Raya. Alhamdulillah, sudah 2 tahun tidak berangkat umrah. Aku ari Bener Meriah, waktu a mah jemaah kelompok terakhir, yaitu pas posisi covid di Mekah. Tulu lo kami pe gere nguk tangkuh ku masjid. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, hari ini sudah dibuka oleh, yaitu Arab Saudi, diizinkan Indonesia untuk melaksanakan umrah. Walaupun ara bahasa urang kite ni, hana male umrah 15 lo, oya ke jalan-jalan. Hanahe jalan-jalan, ike Ayu Ting Ting beluh umrah, oya jalan. Urum Dewi Persik, si serak-serak basah. Ulak ari so ulak, mulagu biasa we upuhe. Karena sen beluh kone pe peleluncet. Ni kite sen caplak, sen kupi, sen nini, sen hasil jeroh, sawah puhu pe jeroh, ulak ari so makin je. Ya. Artis enti engon, karena we ngenal sen pe gampang-gampang. Gere berjilbab ulu we ngenal sen. Upuhe pe ingen ini waktu sida ngenal sen. Sen oya we beluh umrah te selalu mera jelas. Enti Dewi, Ayu Ting Ting engon. Ya, Bapak Ibu, alah mude-mude enti beluh, kahe kite jogoi, hanahe beluh jogoi. Berarti ara rencana jahat ulak ari so ya. Tengah mude beluh, segar, aman, tik tawaf keliling Ka'bah, gere ara merasa hek, sa'i antara Safa dan Marwah, puhung 400, kini 400, kali 7, 2 kilo 800. Te ike umurte 80, sanggup kite selalu merawan buet umrah? Enggak sanggup. Ike mude, lagu-lagu aku ni kedah neo, mutulun, muopatan nguk. Kami uji mutulun urum Tengku Ahmad Yani. Karena Mak badal umrah manongkoson. Nah, kami si mah jemaah pe manongkoson. Ara de kempompon. 1,5 juta sara jemaah. Supaya waktu kite baca labbaik, jeroh lapate pe, karena memang delahte mude ilen. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Mude, bersih. Nge tue ne, Pak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda, nume innal hamda. Innal hamda laka wal mulk. Jema laka wal mulk, kite laka wal mulk. La syarika lak. Si ipon palsu, la syarika lak. Tengah mude tu sikap kite ya, Pak. Ke nge tue gih naeh. Tengah mude ni beluh haji, nunggu Tengku, haji plus. Dele orang Gayo ni, Aceh Tengah, Bener Meriah, yang sanggup pergi haji plus, tapi nggak pernah pergi mimpi untuk haji plus. Gere ara rencana, rencanae kumpul-kumpul, kumpul-kumpul, kumpul-kumpul. Osan kin anak ni, nge cilaki anake. Anak ne pelin, anak gerantung, anak logon, anak lege, anak neruk, anak bedil. Tari gini belum mamai. Kaya model anak seni. Osan ku anak ho 5 juta. Jema nge ulak umrah, nge beluh jema, tetah mongot. Sana ipongoti? Osan meh ni ku kekanak ni. Pak, pinjam mulo sen Bapak a, Pak, si kul 15 juta, si nomor 2 6 juta, si nomor 3 10 juta. Selo ke berangkat Mamak urum Bapak, berunger, Bapak. Wayah bedesep pinjam Bapak. Bedesep. Wayah ini bedesep. Bapak ini bedepos. Enti olok tu sayang kin kekanak ni, Pak, sayangku, manjaku, si jantung ni awal, pisang bawinku. Ke belahen le dede ni Ibu ni urum Bapak a, mutulis one anak, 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 anak. Belahen dede ni anak a, ara mutulis kin Ibu? No way pokoknya. Tesesanak. Kune, Bu, ara ke rencana umrah? Kelem ni masuk ni, Bu. Seni kite beluh, kena pake karantina. Di Jakarta karantina, sawah ku Mekah karantina, ulake karantina mien. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hidupkan rasa cinta kepada Muhammad, nanti hari kiamat dia pun akan cinta kepada kita. Hana ke kene Rasulullah, "Anta ma'a man ahbabta." Kamu nanti di hari kiamat akan dibangkitkan bersama orang yang engkau cintai. Kita cinta sama siapa? Cinta sama Rasulullah, cinta kepada ulama, cinta kepada orang saleh. Nanti hari kiamat akan dibangkitkan dengan siapa yang kita cintai. Cinta kepada ating janda, urum ating a seger bangkit lang ho. Cinta kin Long Beli ke, urum Long Beli a seger bangkit. Ya, cinta kin ating supor, gere besemiang nenda supor ano. Azan nge berkumandang, kite megrib baru ulak. Gere kite tenepen orang Kelaping kini. Kena wajah piaga ito. Sak Honda GL, karung sara ku atas Honda wa kuduk ano. Ku pingkip sara karung, si banan a ne i atan karung a kunul. Pas setentang rongok si rawan kiding roane ino. Ulu kin kiding, kiding kin ulu. Berusaha no ya, Pak. Ulu pe nge lagu kiding, kiding tentang apa diri. Soboh ari 7 ku 7 berusaha. Semiang gere, ku mersah gere, ku mesjid gere. Gere berkah rezeki oya, Pak. Enggak berkah kalau tidak kita barengi dengan iba... Lebih-lebih musim wah kupi, ibu-ibu ni nimo-nimo i mejeng ngutip. Domle seke, uren-uren pake baju ujan seragam, mengemeling wan kupi, kerkas, kerkos, kerkas, babi pe ge berani rap. Tenung erne pongi. I Ponok pe i kami ho, jema banan ngutip, kune carae ya sawah 10 tem serlo. Kena ku awah-awahe bangkuan kupi a. 10 tem kali 25.000, 250.000 gajie serlo. Ruhul taring, asar taring, megrib taring, kin hana? Pak e, kin hana? Kenal rene usaha. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Berbuat untuk duniamu seolah-olah kau hidup selama-lamanya. Suen caplak, suen kol, suen sawi, suen gantang. Jangan lupa ibadah kepada Allah. Kadang besok lusa kamu meninggal, nge ara bekal, nge ara persiapan. Kadang tahu lah ari sien kite benasa, cuman dimulai Allah. Gere genap ilen amal kami, kecuali pak ni pak ni. Ah, terserah rai kerainya. Kadang ibu meh genap-genap ke. Aku berilen, Pak. Dosa pe dele gere berampun ilen. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makanya pelan-pelan turah kite tunung jejaknya Rasulullah, ikut sunnah, cuman ini aneh, kengon, Pak, i Gayo ni nge muloi kalimat-kalimat sunnah Nabi, sunnah Nabi, sara we ikutie, tamah istri. Ya Allah. Ya Allah. Padahal salat berjamaah bahagian dari sunnah Nabi. Lain banyak-banyak. Ani seso oya no. Bahkan aku pernah iteh jemaah, Tengku, Tengku gere mera ikut sunnah Nabi. No, si sara oya gere kuikuti. Gere sangup aku. Si umah o pe gere berurus. Tamah mien sara mi, sara kerepok, sara keriting. Oh, ikut sunnah Nabi, sunnah sana. Muhammad nikah dengan Siti Khadijah 25 tahun. Gere ara rencanae nikah urum jema len. Berarti kune inti, Pak. Selama urum Khadijah 25 tahun, Nabi nggak pernah ada rencana nambah. Nge meh umur Khadijah, baru tamahe pien-pien jema mi. Ini mogok sunnah Nabi, sunnah Nabi. Kenal mien sara mi. Entang gere berurus kene si banan. Renggelak, Tengku. Iyo, sah sen kati belie baju jerong, betul kimu. Ini bahasa gere mera pakek baju jero, we ucit. Ibeli pe gere ara, hana male pakek, kecuali karung pakek. Nge ke ibeli bedake, minyake, semprote, wangie, lip-e, keta baru becerak kite, kusi si kubeli a gere ara icilet-cilet kam. Baru kite tungui, ini gere ara pe beli, bau di kamoi. Beli semprote. Tamah len, epok sunnah Nabi. Turah kite betehi, Pak. Nabi setiap tambah istri, selalu ada perintah dari Allah. Kati jelas ini, Pak. Kalau ini kujelas. Ini nggih, sunnah Nabi, sunnah Nabi, ko sageh bungor. Kakekmu kali ko bungor. Beli dah tinting nge beh. Tamah sara mi. Terakhir kahe nge gere jeroh ne urum si kedue no, ulak ku si renggelak no, ulak. Metuh-metuh si renggelak no. Jadi, Tengku, aku pe nge renggelak. Urum-urum renggelak roan kami, Tengku. Lah kena ini le jemae, terime e mien ulak. Kena anak enti meran ema, jadi. Tukuni jema, ral bapak pula. Betul gitu. Iyo, aduh, ino, Pak. Makae ke tanding kite urum pak ni kalah total kite, Pak. Saya bukan membanggakan perempuan, hana si bangga-bangga sahku ini. Bersalah sana aku. Hana, perempuan itu dimuliakan beberapa perkara dari orang laki-laki. Satu, perempuan itu, kata Rasulullah, sebulan sekali boleh nggak sembahyang. 6 lo, 7 lo, sawah 15 lo. Tidak sama. Tinggal 15, oh. Si mude-mude, si umur mude, ke si nenek-nenek lah, ada yang lawan tengah. Ha, we nge liwet. Gratis ken pak ni, sebulan nguk gere semiang 6 lo, 7 lo, sawah 15 lo, te bapak pien lo gere semiang? Kini ni we nguk, hebat orang perempuan, orang laki-laki nggak ada. Maka satu saat Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, antara ibu dan bapakku, siapa yang lebih kumuliakan?" Hana ke kene Nabi, "Ummika, ibumu." "Wa ba'daha, meh oya?" "Ummika." "Meh oya?" "Ummika." Ibu, ibu, ibu. Mutolon. Ibu, ibu, ibu. "Meh oya, Rasulullah?" "Abuka, bapakmu." No hebate jema banan. Ibu, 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 bapake. Seger. Seger. Aku pe gere hebat, Pak, kena seger we aku. Oh, sa ini ya ceramah, sa aku bilang ke, ke ceramah pe, terus si jerang jema we pangane, hana si naru keterangan. Baju si sesah jema ipake. Nekat bapak-bapak perin istri gere jeroh, keta jerang kin diri, betul ke, Bu? Tiba hana, Bu. Kami gere mera jerang, kune ke kene jema. Ini perin istriku nggak bagus, kune gere bagus. Soboh kite tine kunul, tine lep. Kero, jantar, masam jing, ini, itu, kupi, teh, tine kunul. Lah kena untung nge nguk mangan kendiri. Gere sulang. Sepuh, oh, jema rawan. Aku gere mera sepuh, Pak, te tukang dolot. Kecuali aku njerange, aku nujantare, aku gosok, aku nesah, ya baru. Ini kupake soboh ni. Lang gere ne, kuparin nye ku kamar mandi. Roa lo kahe nge wan lemari mien bajuku ni, mede lagu aneh perasaanku. Sampe ne ya, is. Gere jeroh istri? Nguk jeroh. Ini mi ama bapak ni na urusanne. Nekat seorang suami, nggak bagus istriku, keta ke gere bagus, ulaken, betul ke, Bu? Nguk betul? Jadi ke ulaken, Pak, ini tetap mau ngapa. Gere tedemu ibu lagu oya ni. Nguk demu ibu jeroh narone, hana jolon. Jadi kite kepong no ya, ge. Tekanan tem, ge, drom. Ya, Pak, gere hebat kite kupen, Pak. Mereka, Pak, ini ada geral iwan Al-Quran, surat An-Nisa. Nggak ada surat Ar-Rijal, Pak. Kadang ada kesempatan, sepnya. Ni kite isi kite geralte, Pak, ku sedar ke? Nah, belum ini Bapak ku hisap, i pintu gerbang nge ara mutulis: Hati-hati rawan longsor. Kenapa? Hati-hati jalan licin, rawan kecelakaan. Di tempat-tempat oya obrolan tu, rawan longsor, rawan kecelakaan. Sepuh, oh. Kutulokon tulisan wé anak ku pake umah ni, Pak, tapi wé gere nyambung. Untung gere nyambung, gere kemel tu aku. Yah, kena aku rawan kecelakaan. Tengku na kena berarti gere nyambung kena. Tir-tir kupotongen ya, kemel aku ya. Te hana mele sepuh tu keta. Patut Muhammad gere ara sepuh, gere ara congkak. Hana kene wan hadis, "Ana khairum min ahli." Akulah orang yang paling baik kepada keluargaku. Siapa keluargaku? Istri. Dum lemute Nabi Muhammad kin Khadijah. Ya, kite gere dalih kite talu pake umah ni sayangku, manjaku, gere dalih ke, Bu. Cuma enti pe ilang-ilang mata. Enti peprotes-protes, hana edange doloron nye. Kadang gere tengengal, urum muis ge. Ini ipon pe gere ara ne. Kune kemudian kune ni teger dia, ngebete hepe aku gere mipon. Kena gere mipon, enti ne mele protes. Kena kite gere mokot ne benasa. Kati benasa kite ninget pake ni. Sara lo si kuterihi, Pak. Benasa jema rawan, kunul ibu ni urum anak-anake, nge kene anake, "Mak, sedih di kite gere ara ne ama, Mak, ge." Pulang ikop ya segon ni. Sedih di ko, sedih wé. Aku gere sedih, anakku, pedih. Ngeri le bapakmu, anakku. Iwan ko mi gambar iwan one nye. Gere terengon aku ya, pepecahan ke. Oya si terih aku, Pak. Hana edange jantare ke, alhamdulillah. Kadang kurang poae, wan pe kecap a kini, yo. Ara kilen kecap cap merak mane. Mas, anu ke gere mupoa ke? Gere mupoa, mai kecap a kini. Puas ate ni ibu ke lagu oya. Ini yo, yo, kuruk model ini. Turun di pene teger, pancinya kosong ya. Iya, memang jema. Teger, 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 teger wé. Oya urum 5.30 mau. Ya, baru betihe. Tapi sumaho guru buka. Terih. Tiku nom lagi, Bu. Nge suka sama-sama suka, mengeren gere goyang. Tetengah bujang jeroh pedi o, ine maaf, ama maaf, tabi. Gere lebih lingku ni, kusederen. Tengaha, tengah nge mude, tengaha, tengaha. Ujung baro, gere nguk kepe adik ena. Arah usul tu pora, keluar darahnya, Dek. Tabi ama tabi. Tengaha. Juga seni bungsu tu. Hana kene bapak mata. Kul natu kene ngomong. Kasih sayang tengaha wakupon bu. Seni nggih nae. Cumen ibu ni kasih sayange, muloi ari beru sawah ku seni, kesakiten si rawan, gere beluh-beluh ne ari one. One nyeder ya, osan wake, aku kunei pe kehe gere mo. Mari manuak na ya. Ara roa jam, 3 jam kuni jema rawan, jema banan. Kune ngarap ko, ya. Tenaga mulo kuet wan TV hok. Lagu sponsor lu, begitu panganan nyuwat. Oe ngeledak. Kena kemana rep tarongok ya. Ini nge paham, ini paham. Oh. Nge pal pedeh prinsip ni apa ine ke. Cumen kune male anak nge lime nge onom, gere mungkin pisah, boh mi we adik. Tue ke mulo ke alhamdulillah. Ke ini ke mulo tue ya memang si rencana. Ya, juga ini sakiten. Ini aya gere ara ini pe. Guru ya pe guru te. Guru ku doktor aku ni ya, gere si doktor Irwin. Keberi ngemina Herdianisa. Ya, kemakin tengah malam aku ni lagi meramis. Iya, baca anu-anu. Tahanan ni. Cuma ingat, Pak, kemel kite memang, Pak. Kalau suami meninggal, tinggal istri, dia selamatkan anaknya, teba kin tentera, teba kin polisi, teba i pesantren, teba i SMP, teba i SMA, sendirian cari nafkah, ango sekulah ni anake. Kalau ine tinggal, kalau ine meninggal, ini tinggal. Balik sebelah sandalnya. Taring opat anak, taring ni ibu ni, enti mulo opat ni urum we, sara gere mera urum we. Sara urum pak kole, sara urum ngahe, si nomor 3 urum ibie, si nomor 4 urum mak we, si nine bapak ine, tu kusi ke beluhe. Ya, Pak. Ke ya siri-siri minum soboh ke perasa ya. Dan ni mungkin sambung-sambung ling. Mera di sa kumah ini nyone. Pengen ling tukuna, jeroh mi we. Gere jen pe meh ling, nge sawah pe we. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hebat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik kin jema dele, ruhama'u bainahum, kasih sayang sesama mereka. Asyidda'u alal kuffar, kin jema kafir Muhammad sangat keras, tidak ada tawar-menawar. Tapi sesama dia, sangat kasih, sangat sayang. Kin istri luar biasa, bantue mejen Siti Khadijah, nangoe, nyapu, netahi umah, bersih ini, bersih semana, te hana hebate Husaini, pangkat sanah pe gere ara. Seni sementara ine empu bebuet, temeh oya kahe, ku ya kumah, hana male gaya. Ati nong soboh sara tugasku nge wajib ya, melipet upuh jebel. Jadi kucak pe gere ke. Teringet aku kejadin ni Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, geh tumpit mahe wih urum paroh kucak e ne, Pak. Hana ke kene binatang-binatang len. Oh, tumpit lagu gere mbual ko. Urum wih oya male musesok rara ni Nabi Ibrahim. Badak si kul beden. Paling kurang ke kunei kahe i padang mahsyar, sa pernah bantu Nabi Ibrahim, saya berani tunjuk tangan, walaupun satu tetep gere musesok rara ne, nge ara kubantu. Kite pe lagu oya, hana si nguk kite bueten. Ya, kadang nyapu, nyapu, melipet upuh, dah nali upuh dirinte. Kadang pasang kelemu, kite masange, kite nuke, cidang pahala inunggen bapak ya. Kubaca wan Kitabul Jawahir, siapa anaknya tidur karena lasak usik anake ne mutekar upuhe, nye ulesen mien. Bapak tersebut sudah mendapat satu tiket ke surga. Ino temas di ngenal pahala. Oya penge. Anak guru. Ya, mejen male beluh kempus pe, gere ara ari jema rawan tangkuh ling, ari jema banan, lagu karik di lang kempus tu gere ke semproten, hana kene jema rawan semprot, ke semprot. Lelang, ku lelang. Terserah ku kama e. Jeroh di, ya Allah. Teseni hana mele, Pak, ibu-ibu nemah semprot nge pane, lebih-lebih semprot seni gere ara ne hio. Di mana peger hio, ketah hio. Ha, seni ngecruk cukup sara jam, hio pelin. Kena ibu-ibu ni berat ke semprot ni, Pak, ya sana? Yalah mula berat, makin mokot nge kosong pe nge ringen. Ni sogoh ni ne nyarangan. Meh ne pujungu, kene si rawan, alhamdulillah. Teba ni mera wani siri-siri kunul pegah e istri. Yah, nong o penting bebuet. Mesin penebes nguk amat e. Ini betul rawan apa? Ini betul rawan gere kemel. Banan nge lagu babu ino, oh, ya Allah. Masang mulsa ibu-ibu nge pane, notos ton mulsa ibu pane, maka kekunei ku ibu-ibu ni, nti kemel kite, Pak. Hana buet ni ibu si nge tempuh jema rawan? Hana buet jema rawan si nge tempuh ibu? Mangkarak embungker ne. Iyalah keta, Pak. Ngutip, we pe urum. Nyuen caplak, we pe urum. Masang mulsa, we pe urum. Njelbang ton mulsa, we pe urum. Waktu masang mulsa, ara keanehen. Kite sesuk sagi mulsa ni. Kite rorohon ujung mulsa a. Pake umah ni negu e ku ho mana. Iya, iya. Terus, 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 terus. Ah, nan, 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 nan. Gere ilen, gere ilen. Ho nong ilen salah ni. Nge, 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 nge. Tusan ini, tusan. Oh, tanemen ini kuah. Mana baru tanemen nong ni. Sini, sini, nepe hunam ni nanom ni. Ya Tuhanku, ya Allah. Jam 11, sana kene jema rawan? Kupi, rokok nge liwet. No, temas di, aduken mien kupi na. Osan ku abang a na. Peren e mien, ono si sagana gere betutuk lana yo, kuyuk e. O, dadang aku minum, tutuk kante ya. Ni sogoh ni no mai mien tebang kone. Kune, kune, Bu? Iyalah keta buet jema rawan. Lang ho kahe i padang mahsar, tilok ni pake ni kite urum kiri, Pak. Ya Allah, punoi ku jema rawan no ya. Ya, ya. Kite ne ke nge ilang matante, ko. Kercaman ke ko isin. Ara kali nakal, kercaman ya, kati ku polok korong ma. Kune, Bu? Ini kumai kedik-kedik, i was a nge tepur le. Cuman kelem ni kuhibur, i umah pe nge dor mongot, masa isin pe kumongoten ya. Ya, nasib ibu. Ibu ni sire naduk kupi meral. Nesal di aku ya. Ike urum urang bebos na aku. Si bebos na pe pong no ya. Sara kelas ren bangku. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, hari-hari, alon-alon, kite tunung jejak-jejak ni Nabi. Hana si nguk kite bueten, bueten. Udah ada dalih si kemeli, Pak. Ini kadang-kadang ibu-ibu ni njerang, mana anak-anak i kodok, ngemada lenge, ku lui kerka. Kene si rawan, tetahen mulo Win a, ya, oi. Nge mulenge, ya. We iarap TV ho, nti ruyeng ku, mai kini Win a yo, sayang dia. Dalih mah ku dapur a, tumpik nenye, sini nonton TV aku pe, mai kini Win a. Suara Hati ne bersambung kengon. Mongot anak iwan ayun, istri tengah jerang, anak, kene si rawan. Oi, tete babu, oi. Oi, Win a mongot iwan ayun, ayo. Iya, kam nengok ne, iya, ini tengah anu TV nini. No, temas di, ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Maka hidupkan sedikit rasa kasih, tikik deh, Pak, tik deh, kene urang Buntul, tik deh. Nah, dan saya lihat orang pergi ke kebun, Aceh Tengah, Bener Meriah, nggak pernah sendirian orang laki-laki ke kebun. Jarang-jarang, turah beluh si banan. Maka e kite ke gere nguk gip ari pake ni, ipoto ko pe nan sara gambar e. Kusi beluh parin, narak motor agar ka? Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, maka dengan peringatan Maulid ni, subhanallah, jangan hanya sekedar peringatan. Amalkan jejak-jejak Nabi, amalkan amal-amal Nabi, kerjakan perintah Nabi, dan jauhi larangan-larangan yang dilarang oleh Nabi. Nabi tidak dendam, makanya selamat, Pak. Nabi tidak pernah balas dendam. Nabi tidak pernah dengki. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah fitnah, tidak pernah adu domba. Sering dilempar orang waktu pergi jemaah dengan tai unta. Urum najis ni unte. Muhammad ulak ku umah, gantine bajue, berangkat mien jemaah. Siti Fatimah, anak yang tercinta, gati mongot entap Rasulullah. Apa kata Rasulullah? "Hai anakku, si cahaya matangku, enti mongot ko. Ama gere sesanah." Ke kite ni ara ke meroan, geralung jema, Pak, ketige kite nampin ari umah yanya. Tangkuh niko ku darat ni, Win. Nampin nge siep alatku ni. Ke gere ko gulang, aku melengkok. Muhammad enggak. Sakiten si geralung iwe ne, kunjungie, Pak. Ke kite ni ke bermusuh tu sakiten, lah beta lo. Baru betihe seger main-main. Ya, Bu. Gere bersiceraken, dendam-mendendam sesama muslim. Sai nge demu i jelen ne, ke nge demu rum we kite, kiset kite demu, nye kite tanyoren ku wan kerpe ane. Nge meh kona i ngap pupurung ne. Kena si banan ke sana keting lagu oya pupurung kamaya. Demu rum Aman Anu, geli di atingku, tanyoren diringku wan karit ane. Ini betul lo ogoh ini. Nggak boleh lebih dari 3 hari nggak berbicara. Fitnah, dengki, luar biasa seni, Pak. Aceh Tengah, Bener Meriah, juara SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Jema mbeli motor, we atas rayohe. Jema itingketne umahe, honong beluh ku doktor persu. Sana oya buet, jema mbeli motor, alhamdulillah, ramahi nye kone, beluh kahe mah bai, urum motor oya kite ni. Aku petikon yo. Alhamdulillah. Ini Pak Gecik ke henukan Honda ayu, kite nge sibuk sara kampung. Yah, nampake dana desa ne nge selsene aga. Kunei mulo ku umahe ya. Oh, ko ya. Ko pe te sana, Bang, si urus. Entap jema dosa, kite pekan neraka. Awak diri mele potong ke potong, engkune. Dideli. Potong renye dang-dang benasa. Nge benasa kahe ke kite kona potong. Pangan renye hak ni anak yatim. Te iwa so kahe, ke nge demu rum anak yatim a. Ya Allah, jangan izinkan polan itu masuk surga. Ngkune sebenarnya urum ko, Win? Selesen hakku, ya Allah. Ya, proses akhirat. Enti ijinen polan a mayo ku surga, ya Allah. Ngkune urum ko, Inen Kasman? Umahku mutelong, tapi we depet, nong dak seni gere ara. Akhirat meh ni serba terbuka. Len ari jeroh murip ni, gere ara cerite. Enti ara dengki-dengki, urus buet diri. Sawah waktu, ku masjid, ku mersah, mari semiang, ulak. Ara waktu, beluh ku empus. Selesai urusan. Ini jema dewe rawan banan, kite nge pahalu-halu. Selamat datang, selamat datang. Polan nu nge tamparne si banan. Aduh, ine, ine. Aku basa urang Gayo ni mamuk. Mamuk. Dari kusambung, sambung. Kotek di kalimat ni. Oya model mamuk ilang. Enti sambung. Ini oya lo keti isambunge cerak jema. Hilangkan dengki, enti ara pedengki-dengki. Karena orang dengki, dia gali lobang, dia sendiri masuk ke dalam lobang. Ke dalam lobang. Kuceriten tikik. 12.30. Jadi kita kerja mati, wahai mama. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ada seorang raja yang adil, punya ajudan yang sangat setia, dan ajudan gere ara cerite gere setia kin reje. Jadi, i sekitar ni istana ane, ara sara jema rawan gerale Ismail, ike mirip-mirip geral ke mohon maaf. Mael ni ne buete mekat jamu. Nume jamu ah. Jamu. Jamu hana gerale ya? Jamu gendong. Paham tu. Jamu gendong. Ya, oya pelin betih. Dan jamu si tose ne, waktu inum jema gere genap sara gelas. Hana ti? Karena Mael ni ne pane we nos cerite lucu. Sire-sire minum jamu ya, tose lucu, ngonan mien jema. Pokoke gere pernah ara maie jamu ye ulak ku umah. Dor meh. Jadi satu saat, terpenge lah ku reje ni bahwa Ismail ni pane pe nos lelucon. Talue lah ajudan. Dan, beluh pe ko ku jema si juel jamu ho. Mael lo ku reje. Talu ko mulo Mael a ku istana ni, we male kujadin kin pembantungku, ninguk beredang sana, mera we kunul kehe i sampingku, tose berakah lelucon, kati enti hek tu aku menghadepi masyarakat. Boh mi, Reje, kene ajudan. Beluh renye demue Mael ne. El, ko talu reje ku istana. Bayangan, Pak, jema juel jamu talu ku istana, kune gembirae ya. Remalan ne pe lagu iatur-ature. Dum gembirae, lagu kite le beluh ku pendopo, beluh ku hana ya, ruang ni bupati. Waktu kune jema, ari si ko? Ari ruang bupati, ara demu bentangko, we, we, we. Cuman bangga kite mulak ari kantor, demu ke gono. Nah, ini pe lagu oya. Nye mayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh. Ko mulai lang gere nguk neh juel jamu. Yah, te ke gere neh juel jamu aku, Reje, ari si kumah belenye istringko samu na pekahe? Katini ko gere ilen meh cerak jema nge samung ko. Ko i istana ni mi bebuet urum aku, beredang, melayani jamu, selese kehe ulak jamuku, kunul ko ku sampingku, tos ko lelucon. Kati enti... O, ike oya tugasku, Reje, oya ke gampang, kecil. Nah, ulak nye. Bayangan, Pak, ulak ari istana reje, mudapat tugas i istana. Oya mana baju seragam, oya seruel seragam, oya mana sepatu, oya mana bulang, nge baju seragam. Ulik ne baju seragam a ne bu. Kedik we seserenge. Iengon si banan ari kaca ni jendela. Mukune Abang Mael? Til keheng salah apa ya? Hana ti becerak seserenge, dan hana mahe ya? Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, abang lagu kedik sesereng abang ni kengon. Kunul mulo, Dek, abang dapat berita gembira. Mulai besok, Abang Mael tugas di istana. Yah, betul ke, Bang? Iya, ningko ya, katidu ini. Ara pien ko kucogahi? Rum ini gere mutulun ke? Sebab abang kerja di kantor, kerja di istana. Siap, alhamdulillah. Aku doane abang semoga sehat walafiat sana, ini tu deli keterangan. Besoknya berangkat nye. Lagu cerite ni reje ne, beredang melayani jamu, kunul i samping reje, tos lucu. Rap urum reje ne. Jadi kian hari, kian hari, kian hari, iperatin oleh ajudan. O, gere cocok Mael ni, kene. Aku mokot di nge kin ajudan, gere penah lagu oya cerite urum reje lagu demu awah. Cerak betul. O, ini turah kuselesen Mael ni. Ya, dengkie. Karena nge dengki ne, satu saat talue lah Mael ni. Nampine pintu gerbang ni istana. El, kene, ujare lah. Ngaku ku pegang. Kini lo ko. Sini. Ko mulai lang pake masker. Hana ti pake masker? Reje wo perine awahmu bau. Yah, oyane bertangkuh akarone mungkin ke iya. Ko kune, lanjut bekerja atau kona pecat? Reje a merine ko awahmu bau, lang ko pake masker. Yah, te gere ara reje merine. Mungkin we merine ku ko langsung, wes atemu, oya kena aku merine. Aku talu reje awe ano. Apa, ini kite kena lagu oya, aku ne male kite bemasker, bemasker, besongom, ke besongom. Tangkuh ini ne Mael, mayo we ku ruang ni reje. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunul. Mukune? Yah, gere kuseder, Reje, kuseder kehe wes ate Reje. Mukune? Mael lo perine ku aku awah Reje bau. Mungkin ko oyane bertangkuh hari Senin ti seder umah ni ko. Ke gere percaya Reje, uji engon lang ke pake masker we ke. Weng ini. Engon, lang ne nge engone pake masker. Yah, betul. O, Mael ni gere cocok ini. Dum sayang ni atingku kin we, dabuh we lagu oya kin aku. Perine awahku bau. Padahal aku dor besikat gigi. O, gere tekarat ni. Jadi macik atewe, halne lah ku si banan. Maka ya ara cerite-cerite si kenancing punya ma banan ti seder, Pak. Mera pedi nye bantue kite jahat. Nge kene si banan, mukune, Abang? Masa seorang reje gelisah? Yah, aku sayang pedi atingku kin Mael a, ari tukang jamu kumai ku istana ni. Masa sedere aku ku ajudan awahku bau perine. Bau jengkol. Te, reje adalah raja. Te ke terserah ku Reje, selesen renye, lang kenal len. Lagu oya ke? Ni pong ni ne pe iselesen renye, kati enti ke lang ne mungkin ke pake masker. Jadi talue lah lang ne ajudan. Anu hana, algojo. Algojo. Lang ni lo, kala tangkuh jema ari sien, ari ruang ku ni, nampin ko i pintu gerbang o, tunui. Ara kado, atas ni kado ya kubuh, ya itu hana ya bunga mawar, tengkam ko kahe jema oya, mai ko ku kuduk o, selesen ko nye. Boh mi, siap reje, kelem ni kuramas ini ketanong alatku. Kena lang tugasku berat. Usahan ko enti mude. Enti kengon ne we lang. Siap reje. Nyang gampang. Jadi lang ne geh nye Mael ne tugas lagu biasa. Ya. Renye osah kado, osah hadiah. Bayangkan, belum berapa bulan kerja sudah diberikan oleh-oleh. Senyum yon Mael ne. Jadi engon ajudan ne rigi. Oh, ini makin kune kenake Mael ni ni. Mane ini pake masker, serlo ni nge mah kado ari reje. Oh, ya turah perebutan ya. Ya, maksud hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Ya, dia gali lobang, dia sendiri masuk ke dalam lobangnya. Hana kene Allah, wa makaru, wa makarallah, wallahu khairul makirin. Kamu berencana, Allah berencana. Sebaik-baik perencanaan, itulah rencana Allah. Jadi, engon ne Mael ne mah kado, talu e. Kini ro ko. Ari si mah ko kado? Reje nosahe. Kin hana? Hal ku betih, perene oleh-oleh aku nge bebuet. Betih ko aku pien tun mi sien bebuet? Betih ko ko? Lo ku betih. Aku nge puluhen tun le kin ajudan ni reje awit. Gere pernah ara hadiah anak penong. Ko ben-ben bebuet aja demu hadiah. Mai kini. Gere osah ko kurang atan ke ko. Ke gere mera ku kini pecat reje ko. Yo enti yo, ini male ku sederen ku mamak ni kekanak ni. Hadiah ini, hadiah. Mai kini wen. Kerna ajudan gere mungkin we nolak. Osan lah dengan hati kecewa. Osan nye ku ajudan ne kado ne. Mai ajudan ni renye, we pe senyum-senyum tak leo. Senyum Pepsodent gere ke. Gere betihe algojo nge nampi i sagi. Iyo likon nan di se kado ne rasa gembira. Mael ne ke nge mongot ulak. Rupen luh oya ne luh berkah. Engon algojo ne, ajudan ne nge ngemek kado. Ret ikemek ne, mai e ku gudang o, selesai barang. Sebelum igelih ne, hana kati tengkam aku? Ko mah kado. Yo ini keta Mael ne, mungkin gere ara Mael, Mael. Ko male ku ngek ngok. Ngek ngok. Belesen jema dengki, maka orang dengki tidak pernah nyaman hatinya. Gere mera nyaman atewe, kena we gere mera nyaman nengon jema nyaman. Atewe susah, hana kati susah, kena we susah nengon jema se, jema dengki gere mera temas muripe. Enti urus buet jema, male jahat ke jahat renye. Nguk ke kite nasihati. Alhamdulillah, ke gere guna male kite. Berdoa kite ku Allah, semoga Allah nanti yang robah. Ya, lagu. Jadi soboh a, ke nge geh mien Mael ne. Assalamualaikum. Lagu sesuk jantung ni reje ne. Hana kati nge murip mien ni? Ini roh e ke ato apa e ini? Kena ke nge selesen ni algojo ne kene. Ini dah lo dengar Bang Mael ni dah. Mael, kune ni ko nye? Ini ara gere beres nampak ini. Ko ini mane pake masker, hana kati pake masker, ko biasa e gere. Yah begini reje, gere ku seder kune ya. Ma, ajudan ni lo johol perene awahku bau. Ine tikus ni ne. Demu aku mane perene awahku bau. Ado ine el. Nge tepur keta ya. Nge selesai keta ajudanku. Kune reje? Nge tewas oya el. Nge kona gelih. Sebenarnya jatahmu le gelih oya ne. Geli atingku kin ko kena ko pake masker, rupen pe nume ko salah, aku pe gere tabayun, ke kene wan basa kami o. Tabayun ke kunei mulo, te kite ni ke geh keber ke mera pedeh ya gere ko. Lebih-lebih aku kedah ne sebagai pemimpin, mulo sementara sekejap sini. Geh anak buahku melapor, "Pak, polan o jahat, Pak." "Alah, orom lang kite pinahan, tenang ko. Ini male mutasi kite selesen barang." Tarak renye, dang-dang benasa. Bebewene anak es asa benasa. Demu lang o ke kite urum si tukang pecat a. Ntosan e mayo ku surga, ya Allah, aku gere ara salahku, pecat ne aku tengah a. Ya Allah. Memang dunia ini nge lagu oya memang. Giliran saya di atas, saya selesaikan semua yang di bawah. Giliran ini nanti naik, selesen ne si gure ku selesen ne. Murip gere ara cerite selain dari jeroh, nume Pak, jeroh ko murip ni. Kena urang Gayo ni, lebih tikik, kurang tikik, bersimaapen. Kadang lebih rezeki ni polan, alhamdulillah. Polan nge ara Honda e, alhamdulillah, nong ara ilen sepeda. Ko ari ini ku hana ya geral e, ari ini ku Kedelah, gere hek tu aku ngayuh e. Ike nik ku Bur Lintang oya agak nadak pora. Cuma ulak i luah rem aku pe ku paluh ni. Jema hanah pe gere ara, nong ara sepeda. Alhamdulillah. Ibu-ibu beluh ku umah ni jema enti juah mata. Kati enti dewe sawah ku umah urum pake rawan ni. Ini ibu ni nge beluh ku umah ni jema mata ku layar ni jendela ni jema. Ini sidah ni sara niring ni? Alus diru jega. Ini sara jendela, gorden e sara juta. Hah? Sara juta ini? Ini pe si nomor 2 ni. Ini si nomor 1 mana 2 juta. Ino. Berarti ini keliling ku sidah nya 12. Lupa, oya no. Kite ku, enti kune ini. Ini anak sang luar. Oya penyakit ni ibu-ibu ni, oya kati sawah ku umah nge dewe urum si rawan. Oi, dek. Hei. Kono, kono, kono. Kono. Lo aku betih harap bapakmu sini. Sibuk ko. Ini belaku selesai mamakmu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Pak. Engon hingen ceramah kono. Hah? Enti juah mata. Engon e jema ngepake mesin cuci, sederen ku si rawan. Ino, ino, nanu nge gantin ne mien mesin cuci, oi. Kite aman sikat len masuk si rawan. Enti gere betih ko, oi, lenen le pahala e urum sikat. Ha, lenen pahala e gere mesin kengon. Mungkin ke lenen pahala e urum sikat nge limus. Seni meh ni pake blender. Awas blender, kero cok, blender cok, hana teba, wih cok, hana teba mi? Kero cok, niri cok. Niri pe nge pake cok seni, Pak. Male porak geseren, male bengi geseren. Mejen gere betih e porak anu meter melujon arone. Ya, Pak. Ikut zaman, selama mampu. Kalau nggak mampu, maka ibu-ibu enti juah mata, ke beluh ku umah ni jema tungkuk, enti engoni. Joh, nong selo de lagu ini go. Seder ke sawah ku umah ke kena jema rawan, kam pemulo di jema bening, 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 bening. Kam enti ne tangkuh-tangkuh umah ni nyo. Sibuk. Ya, o ine, kam oya nye keras perin, we pe keras pedang. Layar ni nanu, o, sara jendela sara juta. Dang kite ni pe sidah ilen. Jema jendela e pe gere ara. Ni kite nge ara jendela, jadi upuh panyang makin layar ni. Upuh panyang ari inen mayak ni. Oya pe penemen win ne bubun kone. Kena kite pake ne nge meri. Te jema rawan ni lagu lingku sine, Pak. Gere muoros pe gere ara kune. Tengon e nge beredang berarti ke ara le. Gere ara oros te gere segar kune pe. Takunul hening cipta mulai. Anak gere. Beluh ke beluh, murip ke murip. Penting nong masak. Yo, temas si ibu. Temas, temas. Cuma inget, Pak. Gaji ni ibu gere ara hak bapak. Gaji ni bapak ara hak ni ibu. Oya paling penting. Teba bangga jema rawan karna istri pegawe. Teturuh e ku jema sire-sire sesuk. Nong jeket ni pake umah ni le mubeli e. Selop ni pe pake umah ni. Ke ku jema seder ngo, tapi ke ku aku kuperin ye. Ko le rawan si dongong awin. Jeket ni pake umahmu ko mubeli e baru mantap. Jilbab ni istrimu ko mubeli e baru siko. Ini jeketmu ini beli e merkai. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul memang, hana ke kene Nabi, kalau kamu nikah cari empat perkara betul. Tunkahul mar'atu limaliha, wa jamaliha, wa hasabiha, wa diniha, wa alaika bidzatid din. Nikahi olehmu perempuan karena hartanya, limaliha. Lagu Nabi Muhammad urum Siti Khadijah, perempuan kaya raya, kaya raya, janda tapi kaya, belangi mien. Umur 40, lagu anak gadis 17 tahun. Nge pernah nikah dengan Abi Halah, ada anaknya. Mera nikah dengan Nabi Muhammad, umur 40, Nabi Muhammad 25. 15 tahun bedae. Tapi perumuren seolah-olah gere tue ilen Khadijah, 40 tahun mantong belangi. Belangi pokoke, aku pe gere pernah kengon. Siaran demu urum Khadijah, Khadijah biasa ni ke gati demu. Nge ledak 40. Te kesini gere, nge hormati, nge influenza, nge penyakit jorol. Tengah numi-numi ke jorol. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sehingga Nabi Muhammad nggak nampak miskin karena istri ka. Cuman beda Khadijah, Bu. Khadijah dihabiskan hartanya untuk perjuangan agama Allah, agama yang dibawa oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Detik-detik male meh umure pe, mongot Khadijah di depan Rasulullah. Ke kene Muhammad, "Ya Khadijah, hana kati mongot ko isien mi, nesal ke ko retamu nge meh kin perjuanganku?" "Nume oya kupongoti Rasulullah, nume karena meh retangku kupongoti, si kupongoti di sisa umurku Rasulullah, hana mi we reta si nguk kuosah ku ko kin perjuangan agamamu." Subhanallah. Makanya kita yang kaya-kaya, yang berkelebihan, tidak berpoya-poya untuk dunia. Ayo, kita poya-poyakan untuk akhir. Ara tosen masjid, jadi demu roa tiang, jadi tulu tiang. Oy, so manang jema nos pesantren, a julen kone 20 juta, 30 juta, 10 sak, 30 sak, oh ya, sadaqatin jariyatin, sedekah jariah akan mengalir pahalanya nanti ke akhirat. Itumpuk-tumpuk reta lagu oya kite seni, Pak. Pangan gere, pake gere, taparin wan bengmu, cengangi tunu karing. Te dengke gere tubuh ne rayoh atas, depik gere tubuh ne kolesterol. Hana gere ne, cengangi pemanganan, edep tiga. Kupanganan atas ke rayohku. Makai tengah sehat ni, Pak, ne mati ronyo. Beluh ronyo ku Pasar Paluh, belinen bawa sekolahnya. Roan kami mien taring i umah mang kekanak ni, sesen ronyo. Nampin melemah anakte. Aduh, ine mokok lah. Aduh. Kemel kite ba, kena cerite kite si kejadian ni. Enggak, enggak perlu nume hakte oya. Dan kejadian oya nume oya pelin sara. Ngerti kik nge selama ini kejadian. Cuman gere mayo kan TV. Ini terlanjur mayo kan TV. Seluruh Indonesia. Oyale seni kune, Pak? Kite menen sente kin kekanak ni gere ke. Anak seni, ya Tuhenku, ya Allah, kite gati berbuet dosa kin kekanak ni, Pak. Entap kekanak ni. Tiroe kin ini, kin guru sekulah, seni ke gere pake ini. Ya. Kene orang Arab, al-mulusu fulus, la fulus mugrugus. Campur bahasa Gayo ya. Al-mulusu fulus, la fulus mugrugus. Deba sawah 100 juta kite osan sen ku jema, juelen empus, garalen ume, juelen koro, demi anak si jantung nawal pisang bawen ku. Sara anak sogoki 100 juta, anak kedua 100 juta, anak ketiga 100 juta, anak keempat 100 juta. Jema nge mutulun beluh umroh, kite galip sogok, sogok, sogok. Jadin kekanak ni, ke nge jadi ke kekanak ni Inen Jali, temas muripte Inen Jali. Kekanak ni temas ke he muripe, kite roante mubungkuk. Sampe mera gate ni kam aku, aku pe mera gate ni kam. Kena sekulahan kekanak ni ku Banda. Gere mera pe sekulah sapi ni. Aku gere ara la nungku sekulah. Iya, ni ko gere ara nungku, gere ara nungku. Engon ko melanak pak kul muta soboh nge beh pake baju seragam. Ko ke jema hana pe ke ko. Sen gere tikik ko oya. Beranya sapi ni. Gere pane pe sapi nyo. Keh ni lai ku bapakmu kin julen sen ku doson, nalip ne keterangan ko. Bapakmu kaya ya. Tengah terang mata ini, ke terang mata ini, ketulakan ke neraka. Lime anak kena pegawe, sara anak 3 juta gaji, te ke lime anak? 15. 15 juta gaji anakte sebulen karena lime anak. 100 ribu pe si lime anak a ne gere terkirimne. Ara wan HP-ngku ni kukemasan gambar ni nenek-nenek. Kin hana de, Tengku? Mutulis i sagi ni nenek ane. Satu orang ibu dapat menafkahi sembilan anaknya, tapi sembilan anak tidak sanggup menafkahi ibunya sendiri. Serenge ine ne nge sekulahne anake onom, anak onom nge menjadi onom-onomne, gere terbelenyeie ine si sara. Hana ge kene Zainuddin MZ, Allahummaghfir lahu. Kalau bapak ibu kaya, anaknya akan jadi raja. Giliran anaknya kaya, ibu bapaknya akan jadi babu. Pegawe anakte beluh ku kantor, titipne anakne urum nenek. Win ni urum ine ditaring gina. Nge anak kedue titipne mien anake, nge roa kumpu ne one. Nge anak ketige titipne mien win a. Anake titipne, regen pempese gere osahe. Kami meh beluh ku kantor, keta ini anak kami, Mak, Mamak mulai serlo ni jadi ibu PAUD. Kena kami pe tengah kucak, Mamak mujege ye, anak ni kami ni pe kami serahan ku Mamak. Nge male nangkap wih semiang ruhul Mamak ine, nge male ngazan di Simpang Kelaping. Renye beluh ku kamar mandi, tekun awai tu doa, nge metuk anak si nomor 3 kumpu ne. Nek, beol. Cebokon kumpu ne ku kamar mandi, pakeon pempese, renye beluh nenek ne ku kamar mandi, mesut kumpu si nomor 2, Nek, empos. Pernah. Oh, abang-abangku, si mu ara anak kucak, perin ku banante, enti titipen anak a urum ibungku. Ini si rawan a pe ku Mamak, oh, dijulen. Oh, rawan. Gere tertanggung jawabi, enti ara anak. Betul ke, Ibu? Ini roa tulu rawan pelin, oi, kenake banan sara. Si ke rawan gune. Banan pelin, woi, gere ara rawan, sa ken doan kite? Ara rawan doan kite. Jeni imam keluar. Waktu benasa bapak ine, oya ke rawan. Lagu geralung ya motor jema. Boh bayar, Ibu. Ya, sedih sen Ibu. Makanya kalau ibu bapaknya kaya, anaknya hidupnya bahagia. Nggak ada cerita bahagia kalau ibu bapaknya, anaknya kaya. Gere ara cerite bahagia ike anak kaya. Ara syair ni Tengku Ihwan ari Bintang. Salah-salah tikit kehe bersimaafen. Kena lingku ni gere lagu ni Syekh Jerohi. Anak kin panglime ike ama mujadi reje. Ika anak mulia amaina dele dinyanya. Penjegen ni kumpu ne sah baju ken peningo. Ken penjerang ni kero igayon ti sampe ara. Penjegen ni kumpu ne sah baju ken peningo ina. Ken penjerang ni kero igayon ti sampe ara. Jasa ni orang tua ika ira gegera ne tercari. Biar kita ganti beli walau kita kaya. Tura hurum doa ibaca ko gelah gati. Laguan ni kaji Rabbighfirli wa liwalidayya. Tura hurum doa ibaca ko gelah gati. Laguan ni kaji Rabbighfirli wa liwalidayya. Oya mulo keta jasa ni amaina, wajib manusia ku kita mu balas jasa. Ika sakit makin mu sepit gelahi sesinoina, enti julen ku jumpo ngetua osan ku jema. Ika sakit makin mu sepit gelahi sesinoina, enti julen ku jumpo ngetua osan ku jema. Nge tue julen Mamak tene ku jompo, kati meratip one, Mak. Kati benasa Mamak husnul khatimah. Reta ni Mamak pe bagi nye, Mamak enti ne ku empus. Kami ni gelo lae, Mak, lo ni Mamak ku empus, jikir mi Mamak o. Ta ara ke kehe rejeki kami osah regen pong kero Mamak. Ta gere ara ke kehe keta doloten singkira. Temas gere ke, Ibu? Bagi wi de nyerita ku kekanak ni. Sehingga kite pes rekum. Di Mak ulak umrah, ya ulak pe kam ke, ara ke mah kurma? Zam-zam ara ke lebih a? Tapi kite ni meh bagi wi ku kekanak ni sen. Ahai begah sen ne ku kekanak ni. Anak kena pe ha pelin. Turun mani anake berunger ku Mamak ni. Mak, kenake igelihen akikah ni win ni, Mak, nge kukunei rege ni kaming e. Sara kaming 3,5 juta, gere ne dele, kena nge ara senku 500, Mak. Berarti ari mamak 3 juta. Si delen ni, si delen, si tekek kadi we. Si delen ni ari mamak no, 3 juta osan, ku anak kedua osan, ku anak ketiga osan. Sayangku manjaku. Bapak Ibu, bersedekah kite gere sempat dengan munosahi ku kekanak ni. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, dengan peringatan Maulid ni, ayo, kita didik anak-anak kita di tempat pendidikan agama. Kati jeroh akhlake, jeroh tata keramae, jeroh sopan santune. Sendi gere hek ni kite jule kekanak ni, tetakingen ni pe nge dele pesantren. Male ku Bintang, kebedonya, male ku isin, kebedonya. Paya Tumpang pe nge ara pesantren. Pesantren habis. Aku si kembali kena penting, benasa kite nge wes sesuk kin imem. Ara rencana bu? Oi. Ang tulu nampai grup mokot ni. 5 menit ni ketutupnya. Tuh yang ara ciri-ciri ya. Nah, nge meterkuk kengon rumpong ya. Nah, Bapak Ibu, betapa indahnya terlintang mayat Ibu jadi jenazah, nge siep anake sesuk. Salatul jami'ah. No, anak kandung langsung mengimami Bapak urum Ibu. Waktu i tempat pemandian anak kandung terjun, we meresek saput, we mubalute, we natur kapas ku beden ni mamak ine anak banan, we natur kapas ku beden bapak ine anak rawan. Sawahpan kubur pe turun anak rawan, bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, terima ne jasad ni ama na. Ini tebang gewen ko nye turun nerime bapakmu ni, gere pas aku Pak, gere terbayang naku aja namana. Kena tikik ni gere kumen dari tawe Pak. Gere sempat mana ni sakit kan we. Oya pe kubetih tenun ini Pak. Ulak ari ini ke ku selesai. Gere sanggup kena bayang ne. Tetap bapak kandunge cogah ye. Jual kupi ni bapak ni ku anak na. Sidah regena bapak jengutin turun ke Pak. Numal kupi anak turun, bapak ini turun. Ari tukang ojek 100 tem, ari tukang ojek ku toke anak ne 80, 20 ilen napahe. Kalau bahagia hidupnya, anak yang mempermainkan kedua orang tuanya. Gere ara cerita. Karena Rasulullah sudah katakan, "Barru abaukum tabarrukum abna'akum." Berbakti kamu kepada ibu bapakmu, anakmu akan berbakti nanti kepadamu. Ya, kite Pak turah jeroh, kite rum inente, rum amante. Abang-abang, aka-aka, si murip ilen ama, murip ilen ine, ayo. Jangan main-main. Si ara buah hatinte, ayo, titipkan ke jalan pendidikan agama, ke tempat pendidikan agama. Dan harapanku melalui Maulid ni, ayo, ini masjid yang begitu indah. Nggak mungkin orang Kayu Kul sembahyang kemari, nggak mungkin orang Arul Badak sembahyang kemari, nggak mungkin orang Tebuk jemaah kini, semahati orang Simpang Kela. Saudara-saudara kita yang pendatang-pendatang dari bawah sana, terus peraturan tuan kampung ni, ikuti peraturan isin. Terus lagu oya kite murip, Pak. Murip i kampung jema kune kenake. Kini ulahnya. Tulkul. Nah, kite pen tiga sonyo. Kampung-kampung tuh anak kite benatur. Kite beluh kuso ara ke natur-natur. Beta ke dah. Bener ya kite kini ulak lah. Kusi kite beluh. Nah, ini sahpe selamatan, cuman aturan ke ikuti. Ya, kena seni ke nge ara kanun kampung, ayo, no yati ke. Ini meling azan we muka kede. Tutup. Menyahana tu kawa kede. Beta ke dah. Oh, lengon ipi mah umah ni Nafa di Jakarta sana. Begitu Jumat, langsung palang ne jelen nya. Ada liwat motor-motor, teduh. Sembahyang Jumat. Kite pe buatannya untuk kebaikan, kati tunung kekanak ni lang ho. Nah, anak keke Nabi, "Ya Ali, alaika bisalatil jamaah. Fa innaha indallahi kamasyiki ilal haji wal jannah." Hei Ali, kamu harus sering-sering salat jemaah. Jangan kamu tinggalkan jemaah. Fa innaha indallahi, karena sesungguhnya salat jemaah di sisi Allah, kamasyiki ilal haji wal umrah, sama seperti orang pergi haji dan pergi umrah. Olok kule pahala jemaah, Pak. Kadang magrib, nguk jadi. Ruhul kite i empus. Dang-dang beluh umrah yang asli, haji yang asli. Ayo, berangkat salat jemaah. Kadang ibu-ibu jarak tu kadang die. Bapak-bapak deh mewakili. Tereng nge ngkolon Honda yoh yoh. Sapu ripon motor yoh yoh. Ana kati ku empus nguk beluh bemotor, ku jemaah gere? Uren-uren ku empus kite beluh. Jemaah ku uren gere beluh de kite. Ana kati ku empus mah motor, ku jemaah gere bemotor? Lang ho hari kiamat motorte pe nik saksi. Ya, musut motorte. Betul, ya Allah, aku dor mahe semiang jemaah ku masjid ya. Musut si gere pernah jemaah. Aku gere pernah maie, ya Allah, kene Honda wani. Nekik aku maie, yo. Dan nekik ni pe one magrib, one kona, ati heran gitu. Nume gule kona apa. Dah, lagu nge meh genap. Merasa aku mah kepungur-pungur, tengen tono. Sangin dia beluh nekik. Merasa obang gerpas aku kempus, memang gere ara kona kelebne. Jentik ya, gere ara jual tinggi. Itu gere ara jual jentik ya, bagi. Ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sebagai penutup, kena aku ni ulak dan ku Ponok. Ini tangkuh iyo mane ini. Tangkuh iyo mane, ini ulak. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ada tiga kebahagiaan rumah tangga. Meh ini kite tutup nye, hana di, kena rambe-rambe ke buah salak, sampe mutunuh, aku pe male ulak. Pertama, kebahagiaan yang pertama, keluarga tatkala suami istri duduk di atas pelamin. Trip kunul wan sanding, nu bahagia, engon ku we, we pe nengon ku kite, kite pe nengon ku we. Ini kebarang. Te tebawe, ke basa seni gere ara kenalan, gereke? Nah, ianun jema tue nye? Nah, aku si ke bekenalan di pasantren oreng. Nah, gere ramah lo roman oya ne. Gere dengar. Ulak ngaji tengaha. Gere osah Allah mungkin urum si kenal ne, gereke? Minter kutebuk ne, ranak. Jalan pe waktu oya, anu ke. Ino, kenakku ya Allah. Ini ari rawi, ulak ku rawi. Te rawi, ulak ku rawi, oya, anu, gereke? Hal keta jodoh, Pak. Ke memang jodoh ni langkah rejeki petemun maut oya gere tebuh. Jikalau seandai umpama gere ara, jodoh ni gere ara umpama-umpama. Asli. Teba si rawan kaya, si banan miskin, alhamdulillah. Teba roane miskin. Anah guru. Teba roane kaya, alhamdulillah. Teba sara item, sara putih, alhamdulillah. Anake pe ke macam modele. Si kul item, nomor dua putih. Teba item roane nye. Kite pari diri, ne silahnya ne pe. Nah, Pak. Kebahagiaan yang pertama. Ge kena gempa, ge berumur jema, gempa 6,7, musut aman mayak kena, biar 9,6. Kami ke turun ari sini. Bahagia, kena nge mokot, SMS pelin tengaha ke, di mana sudah Abang? Aku sudah di totor Kelaping. Yang kedua, lahir anak, meh bahagia apa? Ibu ho ke lahir anak, icum-cum meh anake, biar item. Oh, anakku jadi item, meh. Si ganancing ibu-ibu ni nentong jema melahirkan. Memang pakeni liwo satin jema, Pak. Ibu-ibu jaman ke nentong jema melahirkan hana mahe, Bu? Sabun hana? Cap hana? Oh, berarti ngerti lah. Nah. Geh o pe mahe roa batang, geh o pe mahe tulu batang, ale hebat ni jema jaman, Pak. Sabun oya ne ke anak rawan si lahir ne, dak jelis ni alalon. Dei bani natas nyerang, teger lagu atu. Ike sara Kelaping ni nesah, sara batang gere meh. Hubun kuani hubun tang we, tengah ringen. Nye tumpit ne ke anak bayi ne, ibu-ibu ni lagi ngunjung. Tumpit ne anak bayi ne, cengange bapake, mamake cengange anak bayi ni. Tangkuh lingi. Lagu muterangan wen ni ka. Ya, memang ibu-ibu ni. Si ganancing, one suami, Pak. One bapak ni wen ni, no. Ane kat peline. Turun bapak, ya, pe lagu kersana, he pe kona. Kuno, ya. Iya, memang. Ibu-ibu ni cum-cum anake, Pak. Sara si sedih kejadian, Pak. Ibu-ibu ni dor cum-cum anake. Itumpitne, isusunne, iayunne. Bapake ne dak napang anake ne seger gere tumpit, gere ne. Gertunu anake ne pe oya bapake. Kemel, kemel. Ike tumpit kanak ni karakter aksap singkulan nyo. Gere tih ko jema gula nyemprot. Camelos ko. Kena ibu ate sana ke tinggal mongot. Oya ne, ya Allah. Ini tumpit-tumpit kite gere tehe ngeheken. Adanya teranon ku sagi o. Kekanak jema si mera tumpit, ke penumpit te, Pak. Cengange kite nume bapake. Maka oya nti pengen meral jema rawan ni ke si banan nesah. Nye we mone anak ibu dorete, nye geh jema ponge. Ya, lagu nge bereman ga. Nampake nge terih ya ga. Nye we yang kuasul ya. Kena si banan, tekerjan hil diulakan. Oh, amanan mu perine ku terih kin ka. Ini pun kesehatan. Kebahagiaan yang ketiga, yang terakhir. Ini agak berat, kurang sederhana, kan? Pakai modal, loh. Oke, gere sanggup. Tatkala suami istri berdiri di depan Ka'bah. Benar. Angok. Angok. Unumul Ka'bah binji Medan. Ya, i arap ni Ka'bah. Urum mamak ni kekanak ni, urum bapak ni kekanak ni. Boh, Inen Jali. Nge ke maaf ko segele kesalahanku. Dele kuprotes penjerangkam, sana segele kuprotes. Ini Ka'bah ni kin saksi. Nge ke berijinen kite, tenterawa cengangi ke. Ti gere beteh hebasan te. Saha kene jeream Abuya Sarkawi. Semoga Allah berikan kesehatan. Waktu beluh umrah kali ketiga urum beliau, si suami istri turun terus ke bawah. Mohon izin maaf di depan Ka'bah, Ka'bah sebagai saksi. Kite nge bersimaapan suami istri. Pernah ceramah aku ku satu tempat, Bu. Bapak oya ne nge mumopaten beluh ku Tanah Suci. Mutulun umrah, seger haji. Penge ceramah oya ne, turun aku ari mimbar, langsung ulik ne. Noh, Tengku, ku nang biya, nge mumopaten aku beluh, seger pe gere penah iya. Te urang Gayo ni ke kemel, kira ka. Bebe jema rawan salaman istri ka mula. Lah, ngoya. Eh, ngono urang Mekah ini. Memang urang Gayo ni kemel, gere mepat. Istri sendiri terus kemeli, tengahan na tingok. Tengahan. Oh, betul iya ne. Cas mien. Seni iya, istri pe, nong pe lagu oya, Bang, kesi berabang agar ka. Ara nong pe dele kesalahanku, berijin kite, Bang. Nye mien kalimat terakhir dari suami. Berijin, ya Allah, terima kasih, ya Allah. Nge osah ko pemuripku luar biasa setia i kin aku, ya Allah. Kune gere nik pangkat istri te ne. Kite perin we setia itu memang, oh. Pikir setia, so pasan tena lapor ya, arap nikah, Pak. Bayangkan, Bu. Kena one gere ara cerite, Pak, suami istri tawaf megang tangan, walaupun Imam Syafi'i batal, te pakai sarung, si dele ni pumue. Amat ne baju jema rawan. Beluh sesereng te, kin nguk aku beluh pertama, beluh kedua sesereng, gere beluh istri kena gratis, kune mah kite pake umah ni. Tak noya aku pikir jadi beluh. Aku beluh-beluh nemah jolon, tiro ijin ni. Nah, bungo mongot mien, tengah tawaf kite engon jema kunul rawan banan mongot mien. I so mongot pelin buet tepa. Gere mongot pe kite kemel kena jema meh mongot. Tapi ini kite pe mongot. Gere percaya beluh mulo Bapak ke? Kati betih Bapak kulo model i Ka'bah. Bayangkan kalau sempat berangkat sama istri, oh, subhanallah. Kite tulakan para istri a ku geniring Ka'bah, kite gene i kodokin doa. No, ya Allah, hari ini aku berangkat dengan istriku, ya Allah. Kapan aku berangkat dengan anak-anakku kemari, ya Allah, mien. Kite ni lah mera genak-genak. Berangkat sesereng tu, tiro roa, berangkat roa, tiro urum kekanak ni. Ya, Pak. Yoh, gere mungkin nanti, gere mungkin, gere mungkin ya. Gere ara istilah gere mungkin. Maka, kebahagiaan yang ketiga, izinkan minta kepada Allah, semoga Allah mudahkan rezeki kita dapat berangkat pergi menunaikan ibadah umrah atau ibadah, cuman haji agak beret seni, Pak. Pernah kami kunei MPU ku Abu Alimat Simpang Balik, kiban nyoe Abu, kalau daftar haji 30 tahun ke depan baru berangkat. Kune posisi umrah? Beliau dengan singkat menjawab, posisi hari ini sudah wajib berangkat umrah karena untuk berangkat haji nge tipis harapan. Keta si kucak a de kite weten. Ya, Bapak Ibu, kati male berjamaah kite i Ka'bah, berjamaah kite Masjidil Haram, berjamaah kite Masjid Nabawi. Mohon maaf lahir batin, Bapak Ibu, berijin, terima kasih. Subhanallah. Luar biasa. Buet ni bebujang ni, nguk pasange teratak lagu ini, ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Jeroh bebujang. Ini judulnya karena bersatu. Makanya kene Nabi, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Jadilah kamu seperti dua tangan, wala takun kal ainain, jangan jadi seperti dua ma, murip kite ini ka tingok buet bebujang ni, karena we lagu pumu, Bu. Pumu ni, hek pumu kiri, langsung pumu kuen buet ne mikrofon. Gere ara bececerak ya. Gere ara peri ne komi, wahana kuen sinemi. Kejar roane nama ne, jeroh iba. Gatal pumu kiri ya ta. Kune henga iwe me. Lepas. Hal setia. Gatal pumu kuen. Iya ronya ya. Gatal kiding turun mien. Lah lagu ini murip kite setia, Pak. Ini luar biasa setia. Ibu mah time ari telege, pumu kuen mulo nemahe, 10 meter wan pumu kiri, meriah wan pumu kuen, begegantin gere penah ara becerak-cerak ya. Nangkok wih ibu ari telege, ya roa pumu. Gere nguk pane ibu nangkok wih, sara pumu e. Gere lagu Indonesia Raya, ya, betul-betul. Ngancing baju gere pas sesereng ni, Pak, ya. Ya, ya, ya. Saran amat. Turah lagu pumu murip. Ini luer biasa setie, Pak. Dan we gere mera cemburu. Ini gere mera cemburu ni, Pak. Hana kati gere mera cemburu? Ini buete berat, ku kuduk. Gere mera cemburu ini, cuman hana kene pumu kuen? Aku ku kuduk ngih pong. Cuman kubantu ko aku, ko mbantu ari arap. Urum gayung, ara keperatin, Bapak? Nah, ini bersih ini ku kuduk. Nah, ini nupur. Dan gere ara becerite, ah, bersih ku ni ko mubersih. Gere upur ini. Gere ara ku ni. Aku lemun dile. Ya, kite, Pak, gelah lagu pumu kite murip. Cuman hana kite osah hadiah kin ini, Pak? Jam. Ya, oya kati pake jam ku kiri, sayang, enti ku kuen. Si ku kuen-kuen a pinah ini ku kiri. Sayang, yo, yo. Ike sempat gere mera bantu ini, Pak. We ku arap, we ku kuduk, we mai mien ku kuduk ni depan bako. Upurun mien ku kuduk ni. Hana kene kuen ni? Ko dalih liwet ku arap. Ari batas ini ni ko, ari batas ini nong. Gere kudaten ko pong, aku nawe urum gayung. Kune setie e, Pak. Mata gere setie. Mucolok mata kiri, nguk diri mata kuen a. O, nguk diri, gere. Ngirep kuen ni a gere turuh kuen a. Sampe kene jema, Tengku, kirep ya. Padahal oya dekat, si peri mengkune. Ko ngirep ya, kemel aku. Maka murip enti lagu mata, gere ara kasih, gere ara sayang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.